दैवते मत बतलो जंगुबाईना आशीर्वादने वंदितगा निमेट पूजा कीतिटु। अनि निमेट कीते गिरा भारत देशनु कोयतुर कीतपे। नेन जंगुबाईनगा निमेटु देवल पुनकुनु पूजा कीसी वासिकुनु मा गोंडी धर्मता पूजा कीसी वासिकनी नेन मावा धर्मतुन चेत कीवना नाटे वासिकुन निम्मत संतोषी मातना। बती इदे श्री श्री सुरोजी महाराजना आशीर्वादने आनी जातितुन चेत कीतरवर जातितगा इनके हीरा मोतीन ताकत दावोना गोष्टीते जातितगने सोने आसी मंतो, वो मक्सी मंतो, बती सोने आसी मंतो। कुमराम भीमू तोल्ले कीतो, बती इनके आत्राम भीमराव कीसेर मंतो बोंक तावसले। ओना नाटे ओना रोन वासिकुनु आत्राम भीमराव गादिगुड़ा जिल्ला मेडल इंजेरे इतरु, ओर धर्मतो सेवक आंदुरु। ओना पुटु अनि सुरोजी महाराजना पुटुगा वासिकुनु देवदान गोदम देवदान राय दरबार इंजरे बस्केटके वेडिल मनके इतरु आने देवल पुनकु नेटिता दैव बैठगुरु इदु पुरुषके मुख्यमंत्रीकी कमी तेनगा, ओर एमपीकी कमी तेनगा, एमएलएकी कमी तेनगा। मा धर्मता गोष्ठी आंदी, धर्मता पुण्य आंदी। इदु बोन करते कुमरा भीमु उंडा लड़े माते, सुरोजी महाराज मा धर्मतगनी आत्राम भीमराव वेडिल जिल्ला मेडल ऊर लड़े माते। ऊरने नाटे राय दरबारी दे इतरू ओन फोरडे वासिकुन मराठ मंदित रायतल वासिकुन इनके इगा वासिकुन ऊरा पुंगाक वाडतटु अनि ऊरा आत्मचिंतन कीसिकुनु मार गादिगुड़ा वेडिलतुन बस्केटके वेडिल वेडिल इत्तेके इचु वेरे वेडिल आंदु, फोटोतगा सूडिसी मंतुडु। ओरे वेडिलतुन इंतो, पाटा वारंतो। अनि सुरोजी महाराजना फोरोल बारी ओर महाराज इनकिटु। ओर मा जातितो धर्मगुरु आंदु। ओर धर्मगुरु पांडी कुपार लिंगो तोर आंदु वो। ओर सुरोजी महाराज आयो। ओर सुरोजी महाराज आयोर वो। मा जातितो धर्मगुरु राजा महाराजा, महाराज इत्ते कल्लकु बतु ओर बोर आंदु? पांडी कुपार दात्नो कलियोगनगा कोया धर्मतगा सुरोजी महाराज पांडी कुपार दात्नो राजा महाराजा आंदु। राजा महाराज रंड मत्ता ओना नाटे ओना सेवा कीतर काबट्टी ओना धर्मतगने मरक वातटू। ई धर्मतगा वासिकुन नावर काकान दोस्तोर ओनोर मरी बस्केटके इंतोनु किशन महाराजना आशीर्वादने आनी इद संस्थातुन ताकुसंतो। नन रिकमे, संस्था ताकुसन दूसरो मंतो। जंगुबाईना घन संस्थान इंतरु चुडुसी मंतोर कांडी, गरीबे कांडी, बती हीरा मोतीन दातनोर आंदुर। वोरु चुडुर कांडी आंदुर, वोरु पिसाल कांडी, कागो सेले, बताय सेले, दन सेले, वरना सेले। बती मी जातितगा, मी जातितगा हीरान दात, राजन दात मोत्तंगा सेले नातल। इतर नावर आत्राम रघुनाथुन आनी दरबारतगा माती चुडुसी मंतोर वकील साहब, मावा धर्मतगा वोरे तेलंगानातगा इतकी जमे मंतो। वोर बगतगा तू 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 आंतोर वकील। वोर वकील इते वोर बान मनाना, वोर वकील इतेके बान मना। दूसरा वकीलकु सुडंतिटकी, बती आंसले पेंदा मीटिंग इतेगा संदी सुटकिंतो, रोन सुटकिंतो, रत्ता सुटकिंतो, बती मिसकाल कीतेकेने वकील साहब इतेके वांतो। वो नावा जैसे वकील सर नावा पेंदोर प्रभाकर इंजरे आनी नीरता सुवा जोड़ कीतो। तुडुम देब्बा प्रधान कार्यदर्शी मा जिल्लातगा वो कांडिन दात दिसंतो, बती मेधावु आंदुरु। नना वोर कांडिन संग मातन बती नावरु पुरका बापुराव इंजरे मलेपुरापुरा आंदुरु। चुडुरे माइना संग मातन बतेगा चुडुरे पिटतगा रोमन बुरा इंते चुडुरे पुरकतगा पुरकतगा बले तड़किंतर। आनो नावरु पुरका बापुराव साबुनु आने इद राय सेंटरतो सार मेडा भीमराव साबुनु, आने बागेतगा के अंत नावर कोरेंगा सीताराम साबुनु, आने किशन महाराज भीमराव राजनो, मिडिलतो परसोर मरी सैफ साबुनु, माउर संदीरकुन नावा सेलक मियाक तक्कतुन, आने पुना पुनीने वातर इतकने इचोर वड़कंतन। बती भारत देश में प्रचार कीसर मंता वीर गोंडवाना चैनल। गोंडवाना चैनल यान मावा दीक्षा बाना सर मंता गोंडवाना चैनलतंदकु। मावरो अरका बापू, आनी नावर मोताडीतोर तुकाराम साबुन बरोबर करीतोर वे, चुद्र दिसंतर बती। तुकाराम साब बान करीतोरु, तान तना मंगम विश्वंभर इंजरे, तुकाराम साबुन करवे करीतोर, करीतोर वर गिर दिखे याल वार करू। बगतका कला सिकुनु, प्रचार किंतोर मा गोंडवानाता, वोना धन्यवाद कीसरे, नावा सेलक मियकुन, चालू तमुरकुन नावा जय सेवा। नेन मरटू भारी वड़कांतन इचर इत्तके जंगुबाई नेंदके। भारी वड़कांतन इत्तके गादिगुड़ा वेडिलतके। अक्कल बंका गुलाम रहना गादे कराता नाई नना नीरे। वेलिल किंतर नना। गादिगुड़ा वेडिलतगा 16 सालक मत्ता काडकी ना गुणम पुट्टा। मोदल साल 16 सालक मत्ता रस्के ऊरा अक्कलतगा नना मत्ता, ऊरा पादलना मत्ता काडकी नना। ऊरा आशीर्वादने, सुरोजी मारना आशीर्वादने, जंगुबाईना आशीर्वादने बातने गडियोन। बोना आशीर्वादने गादगुरु वडील तगा। बोना आशीर्वादने नवरु सुरदिमार नंदा। ये कुदरम मंत्र मार नंदा। पूरा सेवा कीले। नन्ना बंदी तराई करने दा पासी कुनु दे। पैसा रखनो। कुनु राय दरबार निर्मंता। बती बतंगे पुट्टों राय सेंटर ताकू। जिला मेडियाल पुट्टों, जिला तू राय सार मेडियाल पुट्टों। आयु तावा सिले बता दे दनी रे। ऊर राय दरबार इंजेर तावा सिले बता। बती राय दरबारता सरी उंदी मंता, राय सेंटर ताकू संतरी उंदी। राय दरबारता सरी उंदी मंता, अनि ताकू संतरी उंदी। तो बोना काल का काट मरत। ने राय दरबार बदल आंदू। देवाल पुनक बदल आंदू। मा धर्मता वड़कन साटी तने राय दरबार आन। नमकी नकी। पड़नो जिला मेला कीतो राय दरबार इंजेर। तो इके जीवो पास कीतये। इके जीवो पास कीतये। साल ताकंता। अंबेडकर बाबा बान लिकीतोर। अंबेडकर बाबा बान जीवन लिकीतोर। आहान गादगुरु वडील आनी तुकाराम साहब लिकीतोर। आनी 21 कलम लिकीतोर। अवने बोरे तुडुम काम पास कीवाल अवसरम सिले। बोरे आईएएस आतोर पास कीवाल अवसरम सिले। बोरे एमपी आतोर पास कीवाल अवसरम सिले। बोरे एमएलए पास कीवाल अवसरम सिले। आगे जीवन पीसी ताकत कोया जाति सुधरे मांगे बाबू। बती गादगुरु वडीलता जीवो, तुकाराम साहबना जीवो, एक व्यक्ति के, पदित के, आनी पैसान साटी जिला मेडियाल राहते, पैसान साटी राय सेंटरता मी सार मेडियाल राहते, जाति बेके संदेर मंता, जाति बेके संदेर मंता, इदे करीतोना अवसरम सिले, कागद करीतोना अवसरम सिले, मेधावुना अवसरम मंता, मेधावुना, इदे मेधावुना अवसरम मंता, मेधावुना। काल करंतो गरीब मन, गरीब मन, आतारी इद राय सेंटर, आतारी इद राय दरबार, इन्ने नावा देवदान, देवाल पुना कीते, बता तुन देवाल पुना। 33 कोटी पेंडे कला कोया पेनकना, काली कंकाली बेये पद्मालपुरी काकोना नेंड पुना। पद्मालपुरी काको, काली पुटाको, सोमदेवी आदि रूप देवी बेये, ताना पे 33 कोटी पेनकना, देवाल पुनाकना नेंड पुना। कोया धर्मता नेंड पुना। मराट हिंदू धर्मतुर आयवा, मराट कोया धर्मतुर आंदा, ते कोया देव की बदबद पुना तुवंतेर। बदन तुवंतेर, बोड्डम्मा। बोड्डम्मा, सात पुडता दिवस इंतेर। पूना दिवस बदान मावा? मांडोस, मांडोस। आतंगे वड़कवाल इदान। बदान आतंगे वड़कवाल ने राय दरबारा। इद राय दरबार तगा आता वड़कलान मांडोसु, आबुसु, सट्टी पुन्नकु, देवाल पुन्नकु, पूस महीना, भावे महीना, चैत महीना, चैत महीना, मल्ला मा तातो बाबोना विचार बान, मराट बान इंगे इद राय दरबारा। बोड्डमान तुम माट, मा धर्म का किला, पुडता दिवसतुन बता दे तुम आते, अनि दीवतुन फू इंजेर उठकांते, दीवतुन, अब तो दीवतुन फू इंजेर उठकांते, बोना इयो, किरचन जातिता, मा जातिता ना, मराट, मार का ना कोई, मावा पूना दिवस बदान, मांडोस दिवस। मावा बदान, मांडोस। इव बारी वड़कन तो, इतके राय दरबार इदे बेरे संतो, इजन मा दरबारता वड़कन कानून के ना वड़कन तो। दूसरा वड़कन कायो। अदे आज मा समाज नगा विचार कींटु, मराट बूरा आंदाट। हिंदू धर्मता पते संबंध सिले, हिंदू धर्म प्रभु जय जय संबंध सिले, मावा धर्मता पेन पेन, 33 कोटी पेनकना जंगु रायताड़, नेन गंदित का सत्ती, मोदल बदान, गोंदी रायताड़ इद्दान, सिद्धिकासा इद्दान, सेकंड पोरोकना धनिका, पदटान तू, पदटान, पोरोकना धनिकावा, पदटान, तन ग्रुप इंतोना पदटान इद्दान, अद आयो, मोदल सिद्धिया, इद्या मंजिने, काली कंकाली बेये। अगा जागा पीता, काली पुरुष के, यादी ता अपना पेनकु, भगवान तो नहीं मिलते, पर पर धनिकावा। अस्के जंगुबाई ने पानी को पानी याद, छत्तीसगढ़ सत्य, अनि छत्तीसगढ़ जाकर के, पदता है। तो निमेट बाता दिवस ने बात ही तू। दया कीसी निमेट चोकोट ताकाट, नंद बास्केट के, बाई वाले मंता बती, नना इनके लेवन हो, कोट लगे मंता। अनि चोकोट आती ने चोकोट हेत कियाना बेरे। वड़कता गोटी वड़कना बेरे। वड़कता गोटी वड़कना बेरे। अदे लागे मीकुन मरी मरी दया कीसी। नेन राय दरबार आंदू। सोबत दरबार आंदू। मा मीकु ताकत दरबार आंदू। जिला मेला लिख दे की तुम। ऊरु बारी सोमं बात नहीं तके।